Salom, salam sukacita dalam perjumpaan iman hari ini. Mulaka na pabuku nai Mauri dita paraga bali ka ta lakna yai ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilo Anakalang. Mede ka oli dadi buha kata habayangu, ata karainya na padulangu nai Mauri. Mede kata karadaku kata habayangu. O Mauri ma, ma aingu ta awangu majaga. Walungu ta padaumu na mabiha. Ka mo woki ga ma ati ma padenungu lakna yai. Ka marangu ya na limu. Amin. Oli dadi buha na pulu lina i Mauri, walungu ta Injilu Matiuhu, ta kawodu 12-na, ta dalaru 9-na lapakungu ta dalaru 14-na. Ta dalaru 12-na na mawinangu. Na tau rara na raihi pawilingu walungu ta bebi. Ia ka tauna nau, na piaku ka bana padulangu ta oli na ta ladu pahari. Oli dadi buha ta dalu ngara ne Mauri Yehu Karitu na Mauri da. Ta lakna yai bata ita keka, da aimang ka hukungu na malarangu hatau-hatau, ana wolu ya na mapadenungu ta oli na patau. Na piaku da baka duna, mamarega padulangu atau ia ka hawangu. Taka e jalang ka ma pabetangu. Na piaku bada kadangu mamarega padulangu atau ia ka hawangu. E jalang ka ma pabetangu. Na mapangadangu karaihi namu neya, karaihi buha neya, karaihi kira neya, na materi walungu bana buhanya na oli na patau. Ia ka bana pawilinya na oli na patau. Na tuba tau rara da na boti mai. Ta ladu ba ainya Mauri Yehu, ainya mapalakara na pa panewi. Ia ia na duma bada pahalakunya na patahukungu ladu hari. Bada penya ka ta ladu hari nau, ia ia ka na pa pakawariku pakahika raihi pa walungu ta wili tau rara. Taka e jalang ka na mapaatiwainya, na duma na bada da bebi. Na pajawa da walungu na duma tau rara. Patanau naka da na buha mangu Mauri Yehu. Patatanau winangu Mauri Yehu da na kalu mangu. Na palaraja Mauri Yehu winaha. Na wili tau rara na raihi pa duna walungu ta gane ya na ma ainya ta pinu tana yai. Di winang kangka Mauri Yehu ka da penya tau naka bada patulungu, bada patulu kangka ta oli da patau na mahaduka, na maharui, abidi bada hairunya. Oli dadi buha ta dalu ngara ne Mauri Yehu Karitu na Mauri ta. Pata pabalika nya ka ta patamoruku da duta hatau-hatau. Ta karaha da. Beya na papamaulu da. Na ngera duma wiki da na paita da haingi ladu Tuhan. Atau ka ta pamaulu nya pata pagatanya, pata tulunya, oli da patau na makadingi padulang. Mede kanamu kata pakeriya, kata manuwa tunya, na palanga pataka ne Mauri Yehu, na ma ita bolu dabada, na palanga pawolu parawi, ainu wilita. Langa pata raga keka hatau-hatau na makadingi padulangu, mai kanamu kata waingu ati mawarahu, ta egi ati, pata marega pabuhangu, taka abidi pamu pakahikanya na kabihuna, na pamanina, talanga panauna daduta i Mauri. Kamu marega pabuhangu, pamu pabuhangu panamu wikimu. Tauna ina ita gimi Mauri. Gaha manaina na patamorukumi, ta oli mi patau. Pempa angu iya ya na mapadenu. Amin. Oli dadi buha, mala kanamu kata habaya. Ta hagamu Mauri ba makaradaku hadidi karahama. Nyiyama bolu daba ma dangu na pulu limu waigana. Kana tubu madungu ta dalu ati ma nyiyama hatau-hatau. Amin. Toma nau tudu na paraga daduta lakna yai oli dadi buha. Abi bula di kamu like dangu ba mi subscribe. Mauri Yehu na ma padula daduta bolu dabada. Bersama YKB. Salom.